މީގެ 57 އަހަރު ކުރިން ސުޒުކީ މެރިންގެ މި ޝަރަފްވެރި ދަތުރު ފަށައިދިން އަޖާއިބަކީ މި ކުޑަކުޑަ އާދަޔާ ހިލާފް އާލާތް. މީ ސުޒުކީގެ ފުރަތަމަ އައުޓްބޯޑް އިންޖީނު. އައުޓްބޯޑް އިންޖީނަކީ އިންޑަސްޓްރީގެ އަބަދުގެ އަބަދަށް ބަދަލުކޮށްލި ފޮނުގަނޑު އުފެއްދި ރާޅާ ބާރުގެ ފެށުން. އެނބުރެމުން އޭގެ ދުވެލީގަ ބާރުވަމުން ވާދަވެރި މި ރޭހުގަ ހަތުރުންގެ ލޮލުކޮޅަށް ގޮސް އޮބާލި މި އުފެއްދުން އަދިވެސް ދެގޮތެއް ނުވެ ރޭހުގެ އެންމެ ކުރީގަ ދެމިއޮތުމުގެ ސިއްރަކީ ކޮބައިތޯ؟ ސުޒުކީ އިންޖީނު ބޭނުންކުރީމަ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް ލިބޭ މޮޅަކީ ޕެޓްރޯލް ޚަރަދު ކުޑަވުން. ޕެޓްރޯލަކީ ކޮންމެ ދުވަހަކު އަޅާ އެއްޗެއް ކަމަށް ވާތީ. އެހެން އައުޓްބޯޑް އިންޖީނާ އަޅާ ބަލާއިރު އަޅުގަނޑަށް ހަމަ ޔަގީނަށް ވެސް އެނގޭ އެއްޗެއް ވަރަށް ބޮޑު ތަނުން ސުޒުކީގެ ޕެޓްރޯލް ޚަރަދު ކުޑަ. އަނެއް ކަމަކީ، ރާޅެއް ހުންނެންޏާ ސްޕީޑަށް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު ބަދަލެއް އާދޭ. ވަރަށް ހަމަ ކުޑަކޮށް މަޑުޖައްސާލާ ދުއްވާލީމަ ވަގުތުން ޓޯކް ލިބޭނެ، ހަމަ ޓޯކް މާބޮޑަށް ހައި. އެއީ ސުޒުކީ އިންޖީނުގަ ހަމަ އެންމެ ބޮޑަށް ލިބޭ ފާހަގައަކީ. އޭގެ އުމުރު ދިގުވެފަ، ދުވެލި ބާރުވެފަ، ހަރަދު ކުޑަކަމުގަ އެފަދަ ދެވަނައެއް ނެތް އިންޖީނެއްގެ ފުރިހަމަ ސިއްކަ ޖެހި އުފެއްދުމަކަށް މި އަޖާއިބު ކުރަނިވި އާލާތް މިއަދު ވެފައިވުން މީ ހަމައެކަނި އެމްޓީސީސީން ދޭ ކަށަވަރެއް ނޫން. އެކަމަކު ސުޒުކީ މެރިން އައުޓްބޯޑުގަ ވީ އެ ޖާދޫއަކީ ކޮބައިތޯ؟ ސުޒުކީ އިންޖީނުގެ ތަފާތަކީ ތެޔޮ ހަރަދު ކުޑަ، ސާވިސް ކުރަން ފަސޭހަ، ގިޔަރ ރޭޝިއޯ ރަނގަޅު އިންޖީނެއް. ގިޔަރ ރޭޝިއޯ ރަނގަޅުވީމަ މިވާ ގޮތަކީ މި ރާއްޖޭގެ މި ހުންނަ ކަނޑުތަކުގަ ހުންނަ ރާޅުތަކުގެ މަތީގަ ލޯންޗު ބޭނުން ގޮތަކަށް ގެންގުޅެވޭ އިންޖީނަކަށް މި އިންޖީނު މިވަނީ. މި ދަތުރު ގޮސް ގަރުނެއްގެ ތަޖުރިބާޔާ އަރާ ހަމަކުރާއިރު، މި ނޫން އެހެން ނަމަކަށް މިވަރުގެ އިތުބާރަކާ ބާރެއް މި ރާޅާ ކަނޑުގަ ނޫފެއްދުނު ސަބަބަކީ ކޮބައިތޯ؟ ކަށަވަރު ކޮށްދޭ އިތުބާރާ ޔަގީންކަން، މައްސަލައެއް ދިމާވުމުގެ ކުރިން އެ މައްސަލަ ދެނެގަތުމުގެ ގާބިލްކަން ލިބިފައިވުން، މައްސަލަ ހައްލުކުރުމުގަ ކަށަވަރުކޮށްދޭ ފަސޭހަކަން، އެއަށްފަހު އޭގެ އޮމާން އަރާމް ދުވެލީގަ ދެމިގަންނަ ގޮތް، ނައްޓާލާ ގޮތް، ނަގަން ބޭނުންވާ ކޮންމެ ސްޕީޑަކަށް ކޮށާދޭ ފަސޭހަ މަގު، ހަމަޖެހުން ކަށަވަރުކޮށް ސުލްހައިން ފުރިފައިވާ ދަތުރެއްގެ އަމާން އޮމާންކަމާ ގެނެސްދޭ ތަޖުރިބާގަ ވީ އަރާމް. އޭގެ ދުވެއްޔާ ބާރުގަ މި ގަދަ ކަނޑާ ދަތުރުގެ ބައިވެރިޔާއަށް ގެނެސްދޭ ނާނަ. އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ ނާޒުކު ތިމާވެށީގެ ހިމާޔަތަށް މި އިންޖީނުގެ ހަރުބީ ނަގައިދޭ އައްޑަނައަކީ، ދިވެހިންނަށް މި ރާޅާ ކަނޑުގެ ބާނިތަކުގަ ސުޒުކީ އައުޓްބޯޑް ކަށަވަރުކޮށްދޭ ރައްކާތެރިކަމުގެ އަޖާއިބުން އަޖާއިބު. ސުޒުކީ އައުޓްބޯޑަކީ ހަމަ އަސްލަށްވެސް އަޖާއިބުން އަޖާއިބެއް. ކަށަވަރު.